Niizh miinwaa, bezhig miinwaa dbaajmowin ga-wiindmoon, gewii miinwaa sa nii-dbaataan maanpii go kiing gaa-zhiwebkiba. Mewzha dash sa maanpii gii-sigaazwaad waa-daajig maanpii. Dbishkoo go naa wesiinyag, nooch ezhnaagzijig wesiinyag, wii-daawaad maanpii, mii dash gii-sigaazwaad gonda. Miinwaa gondag, gondag giigoonyag gewiinwaa maanpii nbiing waa-daajig. Nooch dash go gii-zhinaagziwag. Miinwaa ge bneshiinsag gii-sigaazwag. Gondag dash wesiinyag, kina gondag wesiinyag, nooch ezhnaagzijig, wachgo geye mko, gegoo, mooz ge, kina go wesiinh gii-miingaaza biiskowaagan waa-biiskamwaad. Gondag dash biiway, biiway kina gondag daan. Gegiinwi naa nagay eta nagay. Maanpii wi go miinjisan gdayaanaanin. Gondag dash wesiinyag nooch go biiway gii-biiskonyegaazwag. Gewii giigoonh, maaba giigoonh gegoo gii-miingaaza maanpii gijiying waa-biiskang, e-biiskang ge naa, nagay gijiying waa-tenig. Gondag dash bneshiinsag gaa gegoo gii-yaanziinaawaa nongo ezhnaagziwaad. Gaa gegoo waa-biiskamwaad. Gaa wiya miigwanan gii-yaawaasiin go gonda bneshiinyag kina. Gii-mtaakzhewag gondag. Gaa gegoo da'aanziinaawaa biiskonyewin. Gaa. Aapji dash go gonda gii-biingejwag. Aniish naa gaa gegoo da'aanziinaawaa waa-biiskamwaad. Aapji nningajwag. Gaa ge gii-gshkitoosiinaawaa wii-bmibzowaad. Kiikaang eta go yaawag, biingejwag. Gii-kizwag dash go gonda. Aanind oodi naami-mtigoong, oodi ge aanind gonda gii-kizwag. Gii-kizwag ta go gonda, gii-kizwag. Maa gonda gii-bzaan-yaawag. Kina dash gii-nmadbiwag. Bezhig dash wa bneshiinh washme mdida piish wi gondag. Gewii go maaba gaa gegoo biiskowaagan gii-yaanziin. Mtaakzhe. Gaa gegoo waa-biiskang gii-yaanziin. Yaa dash maaba gii-zhinkaaza Wiinaange. Baamaa ga-waabmaa geget ezhnaagdinig ge e-biiskang. Mii ge maaba oodi bezhig gaa-yaad megwe-bneshiinh. Aanind wiinwaa gondag gii-gaachiinyiwag. Gii-wenda-gaachiinyiwag bneshiinsag. Aanind washme mdidwag. Aanind ge washme. Maaba dash Wiinaange, mii maaba e-maawnji-mdidod bezhig maanpii bneshiinyag gaa-yaajig. Aanish naa. Ge gosha gonda wiinaangewag gii-noondaanaabaa mnidoo yaa odi shpiming. Mnidoo, gchi-shpiming odi. Gii-yaa odi, yaa mnidoo. Shpiming odi yaa ge odi mnidoo. Mii dash gonda gaa-zhichgewaad iw, gonda bneshiinsag. Gchi-namaawag sa. Bgosendmoog wii-miin'gaazwaad biiskaagan, gwiwnan wii-miin'gaazwaad. Mii maanda ge ezhi-bgosendmoog. Miinshinaang gwiwnan, kidoog gonda bneshiinsag. Endgwen ji-noondaagoying, kidoog. Aanish naa, dbaajmataadoog dash gonda kina. Wenesh naa ge-zhichgeyngoba gwiwnan wii-miin'goying, gwiwnan wii-debnamang? Aapji dash go gchi-bgosendmoog. Aa, begish naa genii biiskonyeyaambaa. Gaa ge aabji ndaa-biingejsii, kidoog gonda. Gdaa-gshkitoonaa ge wii-gzikeying. Aanish naa. Mii dash e-gwedwewag dash, Wenesh dash naa odi shpiming ge-zhaad? Maaba dash bezhig kida, Gaawii nii maanda, zaam ndagaashiinyiw, kida maaba bezhig egaashiinyid. Maaba ge bezhig, Gaawii genii waasa ndaa-zhaasii. Aanwi go ngashkitoon wii-gzikeyaan, gaa dash go waasa ndaa-gshkitoosiin wii-bzoyaan. Aa, maanda kidoog sa. Kida maaba. Gii-noomaan dash nandan wiinaange. Gonda kina bneshiinsag gii-noomaan wiinaange. Tahaa, kidoog sa, wdinaan, Giin sa ga-zhaa odi shpiming. Ga-oo-gwedwen gwiwnan waa-miin'goong, kidoog gonda. Gegiin go bezhig ga-miin'goo. Mii we ge-zhi-bgosenmad, kidoog sa gonda bneshiinsag. Tahaa. Maaba wiinaange. Oo, aapji go naa maaba nii. Maanda gosha naa woseba biingeji. Mii dash gonda bneshiinsag gii-wechma do kinja gilasa. Oo, no nii bim spendo. Oo, nahaaw, kida sa mani o kaka washme maanoo nii bim chane ma. Maaba wiinaange zhinaagzi sa. Nahaaw, nga-zhaa. Nga-oo-gwedwe odi gwiwnan wii-miin'goying, kida sa. Nahaaw. Mii sa maaba wiinaange gii-ni-maajiibzod. Shpiming ni-bizo. Gmaapii, gmaapii odi e-ni-bizod, e-ni-bgambizod odi, mii odi gii-booniid aankwadong. Pak chine naa besa. Aanii! Wiya na zhinda yaa? kida maaba wiinaange. Wiya dash odi gii-debtawaan. Aanish wiin odi ngoji yaa. Maampii go ndayaa, kida wiya. Wenesh wa yaa maa? kida. Wenesh wa yaa maa? Mii sa maaba wiinaange odi nanaaniibwi. Ekidod, Tahaa, nbi-bgosendam gwiwnan nwiiji-bneshiinyag wii-miindwaa, kida sa. Wdinaan, Nwii-biindge. Gdaa-gii-bgosenmin nandan gwiwnan wii-miindwaa, kida. Mii sa gii-debtaagzid mnidoo odi biindig odi shkweyaang e agwen. Oo, nahaaw, bi-biindgen, kida sa wa. Mii sa maa odi washme odi besho gii-zhaad. Gii-ni-nsaaknaan odi maanda bezhig aankwad-shkwaandem. Nengaaj odi gii-ni-biindge. Tahaa, odi aasmaatig giiwtaa goodenoon odi. Biiskaagnan goodenoon odi. Biiskoogan. Nashke enaandeg. Goodenoon oodi niw biiskoognan. Mskwaanoon aanind. Zhaawshkwaanoon, mkadeyaanoon, aapji naa zaandenoon, nooj go naandenoon, biiskoognan oodi e-goodeg. Gnawaabndang maa. Shtaahaa nabesa! Oo, sa naa gnaajwanoon. Mii dash wa mnidoo, maaba mnidoo oodi gaa-yaad. Mii oodi maaba gaa-bi-zaagewed. Mii maaba oodi endaad, maaba mnidoo. Mii dash maaba mnidoo enaad nanda wiinaangen. Maanda ga-miinin gwiwin, dinaan sa, biiskoogan. Aapji gnaajwan ga-dayaan, dinaan sa. Mii sa maaba wiinaange gii-daapnang wi. Gii-goskaan dash, baapsikaan. Zaam go wiin mndido. Maanda dash gaa wii debshkanziin. Booch dash gii-giiskang neyaab. Ngoji dash gii-pagdood. Maanda dash oodi gii-bi-bngising. Mii wa bezhig gaa-zhi go bi-debnang wi gwiwin. Gii-gnawaabndaan maaba wi. Zaam gaachnini. Mii sa miinwaa bezhig gii-miinind. Miinwaa bezhig gii-miinind. Maanda ge sa miinwaa. Maaba wiinaange gii-daapnang wi. Zaam gaachin, kida sa. Mii miinwaa ngoji gii-pagdang. Mii wi bi-pagdang, gii-bi-bmibdeg oodi niising. Bezhig wa bneshiinh gii-bi-pidenig gsha. Oo, kida sa maaba bneshiins, haa, sa naa gnaajwan, ndoo-miingoo. Shpiming oodi geyaabi maaba wiinaange yaa. Yaa oodi, ndawendaan geyaabi bezhig wii-miinind. Maaba dash mnidoo gii-miinaan miinwaa bezhig. Maanda ge sa miinwaa maaba wiinaange. Mii miinwaa maaba gii-daapnang wi. Oo, zaam ge maanda gaachin. Ngoji gii-pagdood. Mii miinwaa maanda gii-bi-niisbideg. Aa, miinwaa pii wiya gii-nkwebdood. Naa, gii-mnokang wi. Haa, mii miinwaa bezhig gii-miinind. Aa sa, mii go miinwaa bezhig gii-miinind biiskoogan. Gii-gnawaabndang miinwaa wi. Gaawii maanda nishisnoo, kida maaba wiinaange. Mii miinwaa ngoji gii-pagdood wi. Mii miinwaa gii-bi-niisbideg. Haa, mii miinwaa bezhig gii-debnang wi. Wii-biiskang biiskoogan. Mii miinwaa bezhig gii-miinind. E-zaandenig dash. Haa, maanda ge sa miinwaa maa. Mii miinwaa maaba wiinaange gii-daapnang wi. Zaam go gaachin. Gaawii niin ndaa-debshkanziin, kida maaba wiinaange. Mii sa miinwaa ngoji gii-pagdood. Mii maanda gii-bi-niisbideg. Mii miinwaa oodi bezhig bneshiinh gii-nkwebdood wi. Mii go miinwaa maa zhiwebak. Mii go miinwaa maaba bezhig gii-miinind gwiwin. Haa, maanda ge sa. Mii maaba gii-daapnang miinwaa wi. Gnawaabndaan dash. Zaam go maanda miinwaa da-gaachin, kida. Mii miinwaa ngoji gii-pagdood we. Mii go miinwaa gii-bi-niisebideg. Eta mii iw miinwaa bezhig. Gii-debnang, gii-biiskang. Gchi-nenaabi dash maaba wiinaange oodi asmatte. Geyaabi shkweyaang oodi iw biiskang oodi. Geyaabi waabndaan sa kanan, geget sa. Endgwen ji-debshkamaan. Mii dash maaba mnidoo miinwaa bezhig gii-daapnang we. Ahaaw maanda, gaaza sa miinwaa. Mii miinwaa maaba wiinaange gii-daapnang we. Gaa sa go, gaa gnabaj nda-debshkaziin, zaam go gaachin. Mii miinwaa ngoji gii-pagdood. Gii-bi-niisebideg maanda. Mii go naasaab, mii miinwaa bezhig gii-debnang we. Mii go miinwaa geyaabi bezhig gii-miinind. Aa maanda, gaaza sa maaba wiinaange. Mii miinwaa gii-daapnamaaged we. Gaa gnabaj ndaa-biiskaziin we. Taha gavninge maanda nningwiigan gii-debsesnoo oodi, zaam gaachin. Mii sa miinwaa ngoji gii-pagdood. Mii go miinwaa maanda gii-bi-niisaasing. Baamaa miinwaa bezhig gaa-biiskonyeshid. Mii wedi geyaabi oodi bezhig goodeg. Oo niizh, mii wedi niizh geyaabi oodi goodeg. Mii miinwaa bezhig gii-debnigaadeg. Aa maanda, gaaza maaba wiinaange. Mii maaba miinwaa gii-daapnang we. Oo, zaam noonde, zaam dash wii go gaachin. Gaa gnage nda-debshkaziin, kida maaba wiinaange. Mii miinwaa maanda iw ngoji oodi gii-pagdood. Mii miinwaa maanda oodi gii-bi-niisaasing. Mii miinwaa maaba shkwaaj oodi debnang we. Gii-debnang, gii-biiskang. Wiin dash geyaabi zhiwe nani we. Gaa wii go waawendanzii. Biingeji ge, gsinaa go oodi shpiming. Oo, geget sa. Mii dash oodi gii-naabid. Geyaabi oodi bezhig gii-goodemgad go. Mkade-aande dash wii go. Gaa bshigendziin mkade-aandeg. Aabdeg dash wii go ge bezhig wii-biiskang we. Mii sa maaba mnidoo gii-miinaad. Aa maanda, dinaan. Maanda, giin maanda ga-biiskaan, gaaza sa maaba wiinaange. Mii sa maaba gii-ni-biiskang we. Maampii dash zaam go zhinda, maanda nikeyaa zhinaagdini. Zaam maampii mooshkine, tesna ne eta go aabi. Miinwaa oodi maampii kaading, maanda nikeyaa zhinaagdini. Zaam go dkogaadeyaani we ngamine. Maanaadan ge. Aazhna biiskan sa. Mii sa gii-biiskonyed maaba wiinaange. Maaba dash mnidoo dinaan wiinaange: Mii maanda gii-aanwendman kina gnanda aano-gweji-miinnaan. Gii-nishin aapji niw naanind mnwaande. Gnaajwanoon ge. Nishinoon kina. Giin dash gii-aanwendaanan niw. Mii dash maanda nongo ge-zhinaagziyin. Da-dkogaadeyaanoon. Da-dkogaadeyaa iw ge-biiskaman. Miinwaa zhinda gkwegnaang. Ga-mchikaakne ge zhiwe, ga-mchikaakne zhiwe, dinaan. Miinwaa maanda gdib da-mskwaamgad. Mii we ge-zhi-yaayin maanda gaa-doodman nongo, gaaza maaba. Mii dash maaba nongo enji-zhinaagzid we. Maaba sa wiinaange. Mii ge we gaa-bi-njibaamgadnig wiin biiskang. Ahaaw.